Qensis, inxatsis, xaxatsis, xabakon anrexa. Sis ge xawe soso xu ra nxa, tis ge maroka, no nxa bi go. No iri ga xawe ta, xawe ta ge nxaira, tita. Tsî ra, tsî ra, tsî ra ǁnā, ǁnā ba ra hâ. S ge nēsisa ǃgameb tinus nxau sira, txara txaro ga sira kong txau. Txara khoega nxau sira. O s ge nēsisa, aibesa siti ǃgameba xara go. Sis ge nēsisa omsa xukun waxa. O s ge nēsisa omsa ǃgameb ǃnâ ra ge mî, ge mî. Tae-i xas nî stoeps ǃnâ ga ǂnôa? Tae-i xas nî afdaks ǃnâ ga ǂnôa? Tae-i xas nî huis ǃnâ ga ǂnôa? Tae-i xas nî veranda ǃnâ ga ǂnôa? O fuga sira nxa nxa sina nxa sat kambar nxa khoena au. O s ge nētsē ǀhôsas îs ai kore. Nou sas di unku. Sas di unku, sas di kameku, sas di hele ga hun kas ra kum ka, sas di ǀhôsadi. Sas di tain xas ra kum ka ǀhôsas îs. Nēti si no man xasina, nēti si no ǁîga, ǁîga kum ka hâ khoen. Man xas ge nētsē ra ǂnôa, tsî ǁnā ǀhôsas xas ge nētsē ra ǂnôa. O tita nētsē uba son hatinski. Hē. Eriam dis ge ūhâ ti ra ge ge mî. Eriam din xas ge ge Tuman din eriam kong sin eriams îs ge ūhâ. O titinski. Taras gas. Tis ga tarat ma îsa sa nētsē. O xawes ge tuman o be prakin. Tis ge sa sina man eriams Elob ǀkha ge mâi. Tsîn ge oda, oda kuro din ge ǁnā xūn tsîs. Nē xūdi tsî taradi ge re ǀgore. Nē kaikhoedi ge ǁnā aibe txu txa tai ǁnā aisa ūhâ i. Sikara bandi ge nē khoedi ūhâ i. ǁNā five year di ge re ǁnā kaikhoedi khâimâ tsî aisa ko tsî susta ma. Hîa di ge re nē kaikhoedi ǁnā ai ban aman. Oms ge ngosa i. Ngosan ge hoa xūna i tsî ge re ǀgore tsî Eloba ôa tsî Elob aisa ôa. O sas mâba si hâ? Moderne vrou ga ī s ge. Xawes ǃhūb go nēti go xūna ra qhau xa. Si ǃhūba nēti go xūna ra ǃhūb ai. Si ne si ra qhubi e Eloba gunke. Ta xūna, kaka si xūna. Hî-î. Oi si xūna si ǃhūb xū qha qha. Si si ǃhūb xū qhorea. Si si ǃhūba ra ǃhūb ai nē kaikais go nē ommi mâba si hâ. Nē wan ûi tamas hâ. Xawe Eloba nēsisa go ǂgai si. Uru si go qhai ngai si. Xawe sasa. O sa ǃhūba qhau qhau ra qhau qha. O sa ǃgameba mâti? Sisi nou. Nē naweeks go, sona tsîs go, Namara khoes sa ien, o s go koha, sona tsî taba, nxabi like kan ome Namara khoes mâs ge s go, Damara gowab ǃnâ tsîs go, Herero gowab ǃnâ tsîs go, tsîs go, tsîs go. Ni kos go hâ, conferences mâs hoas mis tama, nagmaals mâs hoas ǃnâ ga. Kerk ǃâs amdi ūhâ, xawe sing an, tain kasi, ko kasi nasa. Ans a sasa. Hē, tain karin mas ge sasa kasin sa. Sis ǃhūba. Sta qhau e dis ngai hâ o. Sida khoeda khoeda ra qhau e, tsî sada ra qhau e. Tsîs ra khoena qhau e. Xawes ǃhūba qhau e ngwa. Bani Eloba ǂan tsîb ta Eloba mû. O, ti sase. Sa umsikus Marias sa ǀkha bira ga. Sa umsikus Marias sa ǀkha naweeksa ga. Sa umsikus ya life ǀkha naweeksa ga. Sas tama am. Sas tama am. Sa umsikus a ǃanu. Party-om kais di sa. Maria xas ta ru. ǁÎs oms mâba mâsa? ǁÎs oms mâba mâsa? O ǃhūba nî tama bor la xū nî dī ra o kaise. Of nin kari sa xū nî dī ra o kaise. Sas ti sant maya. Sas ge ǁnā saamlewe kurikuri nkwedi. Nē khoe-i, nî dī sa ta nî a. Nē saamlewe hân ge ge mā, amit mā, ina u, ai kuai. Mari go ngadi si kausen hâ. Sisi ge si kausen. Xawe sin mas was aibuap. Hē. Nē sound e gere klom di nou, kore. Kaise tsû-i. Hē, mâba ǃhūbaiba? Manci kau ǃhūbaiba. Sase ga konqa mîsen o. O s ge ra mû tsuman kanci o kau tosa. Uintsa ba se a. Sisi tosira kuma hîan ta tona a se ǃgâi o, sisi khoeb o ǃgâi. Si tosin kau ya xut ma xu ǃgâi. O sas ge si kuma ǃgameb ge. Sa saamlewe ǃnâ khoeb ge ǁnā taras di aoba. Sa aoba kau, u kau, agarob ge sa aoba tsûtsûs ǃaroma nēsi kai kaka sa ommi ǃnâ tsî aoba. Manci se kau. Mâti ge hâ? ǀGore ge re taradi xa. Elob aisa gere ôa taradi tsa. Unti ǃnâ sī hâ. Kala kurumi ge mîs ra gere ke tung. Kala kurumi ge mîsi kore mana kama susani use i habisi an xūn ǃnâ sī hâ hîa. Am dīse ôa gere kepna. ǃAnu muta mase hâ hîa. O mâs kōse sa ngunti. Un ǂgaob Eloba, sas ge ǂgaob basin usi xūna. He, sasa han abu beba. Mâs kōse sa ǂgaob Eloba sa ûiba supusupuba si. Hōba îsi xūna mā si. Mâs kōse sa Elob ge ra ǂgao tsâ se. Tae-e ra ǂgao tsâ. Tsî ǃnâ harami. Season nē. Tsî ta kari mîs ge sa aosensa xus ge sa pereba nî ǂû. O sasa ra aosen. Aosen ǂgao tama sa, tsîs aosen tama hâ, makas Marias mîba Marias man. Tita ge nētsē toh ǃnâ mâ bottle di xūna ǂgao tama hâ. Tita ge nētsē toh tura o a. Dītsâ ǂgao ta ge ra. Khoeb nēba mîba re, koro kurigu ge, 10 kurigu ge. Nî hâ ai tungai de kisi hung wa. Dītsâ re. Anu ti mare ge nak mal sa sing unsa nî dī î xū mare ge hâ. Nē khoeba re ge ra tita ra season usen î da nē xūna hung wa hâ. Ai skap ngau bis kisi ngau wa tami ngau bis kisi ngau wa. Sa kai ben an re kir ki pang. ǀGamǀgamsenba re Eloba. Elo ǂgao kasi so ge māba ahu. Māba ge i Elo ǂgao kasi e. ǀGamsa a tsî se no ǃnâ kai kun eram sina un a tsî kame ra ko tsî sī ûi ge tsî kai umi tsî sī mam ta uru din mari tsî sī da di ûi ge nî dī ra ûi. Oh, the church was blessed. Kau na ra ge ra Sunday session si karang uni. Madisa. ǃKhūba da nqwin. Îse ǃKhūba nqwin. ǃKhūb ǃnâ ga da Xristen ise kama uya xuige da Xristen kami tani ku. Tanisen. ǃNâ angabu pe ni ngabu ba îs khoro mîsen nî îs khoro xa chobisen hâ ba. Ôa khasam lewe ba ho. ǃKhūba sao. Dan ǃKhūba îs xūn ǃaroma Eloba ôa. Dītsâ îs aosen si. Ai, sabi sa ôa nē xūna huri gere ôa tsî dītsâ. Îb Eloba sa skat man ba supusupuba si. O Eloba sing si se Eloba nî dī ama xūn. Daddy. Daddy. ǀGore ǃnâ ta ra sī nēs ga i o tsî sī nē xūs ǃnâ hâs ge tsî sī nē ma vrouekring ǃnâ hâs ge tsî gebed tais ǃnâ hâs ga i o, o xūn ga sī hō os ra tae xa ilma? Tae xas ra ilma tsî tae xas ra profetga ôa mâ? Nētsē. Tae xas ra ilma tsîs ra tae xa profetga ôa mâ? Tsîs ra tae xa ǀgore ra taradi ôa mâ? He, dītsâ di. Sas ga ǃKhūb ka kain arisa ôa tsî ǀgore ra taras ga i o, osum sa ǂgaoǂgaosa atsa isao. Tae xab ta sa fondasiba tobi? Tae xas ta onseker raak mâbas mâ sa, mâtis mâ sa? Tae xas ta hara kai stik mā tsâ? Aitsamas ge nî mîbasen ka habes ge ǃKhūba. ǂGao ai. Ôa. Aitsamas ge ka han masin ka habes ge Eloba ka han ôa. Ko kare. Nētsēs ûiba so ka ko tsûso ka kamtwan ka ko wa tsî kamsi ka ko wa ge kan tsuba mâ. ǃKhūb kharat mâba. Elob ta mû kai si sesa. He, sas ge sanqerem ti ôa tama hâ. Sas ge dītsâ tama hâ. O ta ge nî mû kai si. Ôa re. Îs ǃanuǃanu re. Îs dī-unusen re. Îs dītsâ re tsî amabes ǃnâ Eloba ôa re. ǂHanusib ǃnâ. Ab ǃKhūba ǀkhomxa si tsî sase di ǂgaoga ǃanuǃanu re. Tsî ǃûi se re, îs sase di ǂgaoga ǃanuǃanu re, îb ǃAnu Gagaba sase di ǂgaogu ǃnâ hā re. Îb Eloba sase di om ai din oms ǃnâ ǂgâ, duraba hau tsî khasiba hau tsî da kare. Ase soana kuru re. He, ase Eloba soana kuruba re, ase Eloba ǃanuǃanuba re. Îb ǃKhūba madaba se, sase di aosen ǃaroma, sase di dītsâb ǃaroma, sase di ǃgâi ǂgaogu ǃaroma, sase di ǂgaogu ǃaroma. Qinsis ǀkhā tsîs, kwa ǀkhā tsîs. Ab ǃKhūb di ǀkhomma sase ai ǁnā re. Îb Eloba ǀkhomxa si re, îs ǂanǂan re. Elob xa si mā-e hâ ǀkhomma tsî ǁnā ǀkhommi îb ta kaikai siba tsî ǃnâ khasi umi aba. Bye bye. Tata.